Achu no le mphun ching yo ro wo bera khuinang thanngphai mi nung no? Iya wo de? Anondo ni ching yo de phaikhlai nung? Hing khe Anondo ni ching yo bro phaikhlai mi? DM office tham. O, DM office wo tham mi? O, document rao jai khe ni ye phai mi de? O, hing khe ni le, ni mmung le kma phi achu? Ni Bajoi Reang. Hing khe bsa rao le tong tong, post pho tong? Chla keha, broi khrouh tham. Chla keha broi khrouh tham ne? Khakchang wo hing khe nrao ni porichoi sisa sa khnari di joto no. Chung khe ro Upanogor ni YBA ni broi mthoh rao. Hing khe bo bura no bephuh wo nrao malai mi, tini yo de malai? Tini yo no. Tini phuaing yo malai ou. Chung khe dokan thani he thanng mi, hing khe oro line yo harpeh bai tipeh bai khe snow ha khatong song ha khe ye achouh ye tong ou khe bung no chung kau song ha mjang phe achu hing ye kau song ha khe. Achouh khe bung muhtoi phre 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 krai the. Hing khe chung broi rao khrouh chouh ka. Nang broi rao mthohma. Khrouh, char jona kau ne? Chung khrouh broi, khrouh broi khe bung no kau songja khe ta. Bro zaga wo, bro zaga wo klái tong ja bung? ADM quarter wo. O, bo Johornagar DM office uklau quarter uklau wo. Hing khe bung no kau song ha hing khe bung kmai sa ma suh de kau de kam khe de samai. Sa ou bung, mane chung bung no song ha, nung no ni baihkhouh phaimo sat suh ka ha, hing ye song ha na koi. Hing khe no ni baihkhouh phaimo le tin char din ka ha, hing sa ou kman bo ye nung baihkhouh phai mi song ha na koi. Bung photo bu naima hing ye sa ou na koi bung pho. Photo bu ni phaimo se, abo se gari bai khukhlai khuinang thanng ja. Khe abo miya khe no watoi rao phaimo rao pho pa bini sa ou mai ya paimo aini sa ou sa bo watoi phainaima hing ya khe. O, skang hor wo phaimo. Are sa ja ou na koi, pho meh jamo. Khe bini aro, bini kholja wo document rao pho tong ou, abo pho loksi nung pai ha, hing khe rang pho tong ou, 20 tega, bini gamsa rao ri rao pa, snoh ha rao gamsa kutai pho pa, harpeh tipeh no kholja bsing yo tongnaima khe. Hing khe bung no le tini yo no aidroih malai paimo ni yakgu wo mai rao le chári chári ha? Chári ha, chung tiffin rao pho khe ri ha, aro wo lampra no, abo mane bung achouh klái tongmo zaga wo tiffin rao pho khe ra, tui rao pho pai kha ha. Khaing ja ye, ro no tui ja ye, muhkhang rao yatheh rao suri ye, no mai chári ye. Tao khe msu tong ra ha de. Rest khe ri tong ra ha na koi. Mai chári pai ja khe sunai de, hing khe, sunai no hing suh khu khe, bung ri ja khe muhtoi se lih thanng ja ha. Khatong song ha khe no ma tong ha, bru kching bru ba. Chung pho joto bar khe no chini je bo video no nai tongnai rao no pho kau kchaih ou. Boro video no nai, video wo je nai tongnai takhu rao no ma hing kau kchaih mchu nrao? Nang YBA ongmo di yo. Kchaih mchu ou, ma kchaih ya mane ja ja nga jara khus khe la phai thou. Chole chini baithang kongthai bara ba chole mai ya manglai ou. Khatong song nuh ye. Taoh pho chung malai no tui ye mai rao chári thu tong ja ha. Tre bini jat rao ong phing khe, kongthai klau rao ong khe, búthaih khuih pho si ya. Ro no ro kláiphai no bung pho bi prai ma che ha. Nang ni para mmung khe sisa sa khnari di, kma para hing yo? Johornagar bo ADM complex. Khakchang ha hing khe